Arngut. Arngut. Phi yan? Songut. Songut. Pe ko nong pynmih jhur ni mo. Ini lai lang i arngut wan li pait thied i hini. Deni tæ. Le, katnu chi kilo dai jhur phi, le nong li ai dai jhur phi. O, phi tæ ki nong dai jhur. Katnu chi kilo dai, uni ya uni, katnu ya uni dai jhur ni? Uni. Kubi uni. Uni yan? Uni kubi ni ktung khian. Ktung khian. Uni? Utu u jhur. U jhur salat. Salat. Tæ utu yan? Utu u jhur yaran. Yaran. U jhur sortit. Sortit. Uni. Utu la jawi. Katnu chi kilo uni? Utu chi kilo, chi kilo 20. 20 chi kilo? Uni uye? Tumbang belau. Tumbang belau? O. Hai. Katnu sipua? 50. Hai, hai. Uni, uye uni toh. Uni toh uni. Tæ. Katnu chi kilo uni? Utu 50. Da slem lai nong hini, chong hini nong. Da slem chong dai phi hini? He? Laka nus snem. He? Lai ki sarom phi ya, ki sarom phi ha ini bet chong dai phi ten. Jadi ayo phi dai ni. U jhur. Uni, uni, uni. Chengkom. Chengkom. Chengkom tu pa ya mo. Katnu chi kilo? Katnu diong kilo dai. Diong sai. Yang taneka. Yang taneka. Uni. Tu la jo hi. I jo hi. Chengkom hi. O, uni durong. Purple sai. Tu durong sau. Hai, ma boon chait tæ ki jhur phi. Uni nu yo, uni ong ki yo. Tip kiri kini nong dai pe ya. Ya uni jhur. Tip ar au. Mai kamnu thied phi thied stock. I pan be ya ka tæ. Pan be ya ka. Ni, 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 ni. Hai. Yo, da yo ka, da yo ni. Da poi sarpe, da tempera, kriak sarpe ya. Uni. Jiran. Katnu chi kilo? Presbin. Hoi. Tu presbin. Kilo 50. Chi kilo 50. De mo. Uni le kata hi. Utu presbin tu. Presbin. Chi kilo sat, katnu uni yan? Tu chi kilo 50. Chi kilo 50. Uni ong phi u tumbang belau nde. Tumbang belau. Uni? Uye? Katu hap mutume awi kuda da ard. Uye ucha? Sortit. Sortit. Kani yan ka muna thata. Ki ka tu ki ya tu muna thata poisa bi ka tu. Poisa ka tu. O de mo. Kam man katæ paralok da heini ka yaw, kini ka yaw wa paman hini da poon ki wan nongthied, ki nongthied, ki nonglipait. Kini ka yaw ka dang mih thymmai kini ne kong? Lanin hi. Lanin. O dang nin bia mih ni ka yaw. Tæ, deni tæ kong phi dam. Da kani bai nong im sa ja ki khon kti phi. Katnu ngut khon phi? Arngut. Arngut. Phi yan? Nga songut. Songut. Pe kong pait phi dat, dang yow khian bha rta phi bia la songut khon phi. Mo? Hoi. Ong a phi bia dang yow khian bha phi la songut khon phi, linu kurim phi? Em kurim de re. Phi yan? Seduk, seduk gida yuk kurim bai ini. O, tai da phi ya. Tæ daw tæ ngi ki pli ki chitom kamni, mala ki pli dai jhur ki kamni, yei cha lo luti, cha lo luti. Ha surok. Tæ paralok, kinu kinu ku wa yoh wa kani ka jhur. Tæ em na phi pyrdi yong phi ku da jan chnong chini, sñiawbha lai kyrchan ni kini ki pli kini ki man bai. De kum em kurim de kini. O, ni nong pynmih jhur ni mo. Nong pynmih jhur ni. Ini lai lang i arngut wan li pait thied i hini. Deni tæ. Kini kat luti ku lai phi la tu li tai. Wa li tai mo luti. Tæ. To kong mate ai ni ki jhur phi waroh ki chi i. Yoh smat phi u yoh li wan cha yung, mo. Ta katnu kheiñ phi ki waroh? 5000. 5000 paralok phi ya, jem dor. Nang toh dor bha kani ka jhur hini, ni bha. Waroh 5000. Ta kinu kinu ku wa kwah u thied jhur, yoh tip ya ni toh ka yaw thymmai. Ta wan ha kani, kani dong hini Lad Umkrem Khla. Umkrem Khla mo. To. Khublei chibun mo, i phi ku pait waroh le. Wan thied jhur wan hini.